बात हे? मैं ह ना? हाँ। मैं हाँ अब तुमन ला रांध पसा के दे नहीं सकूं। ते नहीं सकस? हाँ। त मैं दूसरा बिहा होहूं, कैसे कर? हाँ। भारी होशियार ह। तो का, तोर उम्र ह का होय त अभी रात बोले के मतलब ये हे। कैसे? कि 12 महीना में सूजी पानी गोली मांदी खा के जिंदगी जीयत हों, जानते हस। तोर सूजी पानी देवात हस, 12 महीना गोली खात हस, तोर बीमारी बढ़त हे, तेकर ले चल ना, तोला ऑपरेशन कर देथों। ते कैसे कैसे गोठियाथस वो? का बात के लिए? ते स्पष्ट कह ना वो, का बात हे ते। बोले के मतलब ये हे। हाँ। कि मोर काम काज के हेल्प करइया, मोर बहुरिया ले लानते का, ऐसे बोलथों मैं। वैसे बोल ना भाई। हाँ। नहीं सकूं। सूजी पानी देवात हूँ। त कोन हा सूजी पानी नी देवाय बिना आरू खावे, बता तो? ते ह तो जानते हस। हाँ। बेटा के बचपन में शादी हो गे हे। वो तो सही बात हे। बेटा भी लायक हो गे हे, बहुरिया भी लायक हो गे हे वो। हाँ। हैं? हाँ। बेटा परीक्षा देवा के आही ना त ए बात ओला बता देबो। समझे? अब बेटा आनंद हो जाही। हाँ। सच ते कहत हे। कहाथों हमर बहुरिया ल गौना करा के ले ला। अरे। काम काज के मोला हेल्प हो जाए। ले दे, एके झन, अब एके झन जाहूं मैं, हाँ। दाई वो! दाई! काय गा? मैं वो शहर में नहीं रहूं दाई। का हो गे रे मुंडी टूरी? उहाँ या लंबा लंबा के काचू चाचू, काचू चाचू। तो सुन ना, एको किलो लाने रहते नहीं, तोर दाई ला भारी बीमारी धरथे, ओला खवाए रहते। वहू ला खाथे? खाही नहीं, टुकड़ा टुकड़ा करके खाथे। खा के नहीं दादा ओ, काटे फाटे के, हाँ, काचू। अरे। ओए। यार, काचू चाचू नी कहाय रे लड़का, ओला चाकू कथे। हाँ, उही, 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 काचू। हाँ, हाँ, हाँ। चाकू। अउ उही का ल कथे जानत? वो धरथे ते बेंट ला कथे, उही ओला काचू नहीं रे। ले ठीक करे बेटा, ते आगे ता। हे। तोर बाबूजी ना, तोर बाबूजी, तोर भौजी ला गौना करा के लाने बर जात रहिस गा। हे। बने करे आगे ता। ए बाबा, मैं काय सुनत हों? ए तह गौना के तैयारी हे, अउ ओ तह भैया सेटिंग में हे। मोला काय करे बर हे? मैं तो जाहूंच। दाई वो, हाँ बेटा। जाहूं, जाहूं। काय रामू, ये झोला ल पकड़ ले, ये में रोटी जोर दे हंव बेटा, हैं? अउ अगर तुमला भूख लागी ना, तो रास्ता में छोटे छिल्ली मेरा तेला खा लूहू। हाँ। अगर भूख नहीं लागी, अरे, तो पूरा खा लेबे कहिके मत कह, पछवाही, अब सबो ल खा दीही। कैसे कही? अरे बाबा रे। सगा घर लेके जाए बर बेटा, सगा बिकट घर। ओ चढ़े दाई। ऐसे खान में बहुत आगा, ए ऐसे। चलो। हाँ। ले चलो। घर में अच्छा लगा कर अबे। अउ सुन ना। हाँ। अउ जैसे भी हालत रहे, शाम तक ना तुमन छुट्टी मांग के चले आहू समधी ला। ले ना, नी आहूं त हमर भैया ला बला लेबे, गोकुल भैया ला। टार दाई। या, का टार रही हो? अउ रमायन कही ते सुनत रहिबे वो। ले जात हन, चल घर में। ले जात हन दाई, ले चल ना, चल। पुन्नी के चंदा देखे माला जाए। ले चल, चल। रात में। ओए। झोला ला घर में छोड़े कि ये मेर ही हे रे झोला हा रे? झोला? हाँ। ये तो हवे। हवे? हाँ। तो कहाँ हे? हे? ले तो मिलो ना तुम तो कह देबो ना हमरा। ଇ ଝୋଲା କେନ ବାଟ ପଲାଲା ଗୋ? ହେଁ? ଝୋଲା ନାଇଁ ଛାଡ଼ି ଦେଲୁ ରେ। ମୁଇ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେ? झोला कहाँ चला ला? नहीं तो सगा घर ते जाबे, मैं नी जांव। जात हों। ଝୋଲା ଇଠାନେ ବସିଛେ। ଦେଖ, ମୁଇ ତୋତେ କହୁଛେ, ସଙ୍ଗେ ଯିବୁ ବେଲେ ଚାଲ। ଝୋଲା ନି ଦିଏ ବେଲେ ହେନ୍ତା ମାର ମାରମି, ହେନ୍ତା ମାର ମାରମି ଯେ ଦାଁତ ଝଡ଼ି ଯିବା। तोर चाल तो कोही जैसे रे। କାଲେ ହେଲା। कौन से तू? उठा। क्या डाके? का काजे? वो आगो। चले। अउ आइंदा की रे बेटा, इतना मार मार। राम धरे लक्ष्मण लक्ष्मण धरे बा। राम धरे लक्ष्मण झोला कहाँ करे? झोला कहाँ करे? झोला? हाँ? ईटा तो गोटी देख बर के। कते हा ईटा हरे? कते में ईटा हरे? ए बुआ, मोर झोला मुना केन बाट गोला रे? पोकाई दिसु और गोला? हैं? केंती पोकाईसु? से बाटे पूरी थिबा। बड़ी थिबा नी मार। मैं तोला के बार कहँव रे? साला, ओड़िया ते कहबी के, लोरिया ते कहबी रे, को तो मते। ये तो कही कही करिस, कही गलुन रे। हेतकी मार मारू साला, बुझी नी पार। उठा रे। इछल हेला रे, हैं? इछल हेला के। हेला नहीं, बुकनी करी दीसू। हैं? ए दादा। बुआ गो, बुकनी ही जी छे। बुकनी नी होही त का सइघो परे हे? हैं? हैं? ले तो अतक बड़ बुलडोजर ह पेलही ते ह बाँचही गा? हैं? अब सगा घर काला लेके जाबो तो सोचना ला। ए दादा। हैं? ये रोटी ह टुकड़ा टुकड़ा पूरा बिला गे हे। हो गे हे। हाँ। ये झोला ला पता हे, लाठी ला पता हे, तोला अउ मोला पता हे। कैसे करबे? सगा तो नी जानय गो। सगा नी जाने तो का ओकर आँखी कान नी हे गो? हे। हाँ। हेटा भी देखसी। हेटा नहीं, झोला के देखबा। देख, हे। जाए ला पानी में सरो क्या? नहीं। हाँ? लेक बोएला। फिर लेक में? लेबर लेबे ला ते खाबे, सकल मध्य में बता देथँव। ठीक है, ले चल। साइकिल। गोंदा फूल के मोरी राजा। देख, ए हरे सगा घर, तैं आवाज लगा। अउ मैं हा जात हूँ, उधर नल चालू है ना, अउ मैं पानी पी के थोड़ा से आत हूँ। अउ जल्दी आबे। जल्दी नहीं, तोला का डर धरे रे? ठीक है, मैं चिल्लावत हूँ। कहाँ सगा मन, हाबो का जी? ए, खोलो बोलो रे, ए, खोलो बोलो। खोलबा बेले खोलो, नी खोलो बेले हेंता दरवाजा के मारी देबी जे मुईं हा, पूरा फाटी जीबा। बाहरो, कहाँ सगा मन, हाबो का जी? कोन ओ जी? आत हँव, रुको। दरवाजा के सामने से थोड़ा हटते रहा। आ, मोर मुखा दसला कर लेबे। जल्दी आ, दरवाजा तोड़ दूँ, बतात हँव। ए बुआ गो, हेंता दरवाजा नी रो गोनू गो। हैं? कइसे, पर दिस का? पर दिस हे तुँहर दरवाजा, मोर नाक अउ थोथना टेड़गा हे। सीधा कर दो। हैं? सीधा कर दो। हो गे? पाँव परत हँव। खुश रह, खुश रह। तो कइसे, काबर आए हस? मैं हा? हाँ? तोर बेटी ला गौना बिदा कर लेगे ला आए हँव। ए! अरे बैकूफ, ना जान ना पहचान, ना अकल के, ना सकल के, ना सूरत के, अउ डायरेक्ट आके बोल देथस तोर बेटी ला गवन बिदा कर करके। ई कइसे रे बइहा? सही ला कथँव तो लाठी ला पकड़ के मारे बर कूदथे। ते साफ साफ बता, अगर कोई मंगइया खवइया होबे तो तोला खाना पीना दे सकथँव, 10, 20, 50 पैसा दे सकथँव, अउ सीधा सीधा अगर खुजली होही तो मलहम मंगवा सकथँव, समझ गे? ओकर ते, टेंशन। ते काबर आए हस ओला साफ साफ बता। तोर बेटी ला जल्दी गौना बिदा अरे! कर। तोर से लेकर कैमरा सहित ना, फेर तोड़ फोड़ हो जाही, बतात हूँ। हैं? एक तो बेचारा मन रात भर ड्यूटी देथे, तोरे बर देथे का? बेवकूफ कहीं के। जब से आए तब से तोर बेटी ल बिदा कर, तोर बेटी ल बिदा कर। ये काय तमाशा रे? ते बता, कहाँ रथस ते? मैं हा? हैं? मैं रथों कोसमी। कोसमी? हौ, जानथस नहीं? कोसमी रथस ते? तो जी, अच्छा। ओहे जानथस? कौन ला? श्रीमती चित्रसेन बाई ला। अरे, ओ श्रीमती नी होय, श्रीमान चित्रसेन ए। हाँ, उही, उही हा मोर नौकर है, ओकर मालिक मैं। मतलब ते कुल मिला के एको तमाचा खोजत हस। का हो गे? ओ कइसे तोर नौकर होही? हाँ, ओ मोर मालिक ए, ओकर नौकर मैं। मोला नी चिन्हत जी? अरे, वो रामू कहात ती हरस का जी? ता कोतियो जी। ता अकेला आए हस? दू केला आए हन। गुदा ह तो खड़े हों अउ छाली ला ए नवापारा के साइड में फेंक दे हों। मोला नी चिन्हत जी, रामू तेला। पहचान डरे हों। हाँ, ते हमर घर आ रहेस, मैं छोटू रहेंव। हाँ। अउ दरवाजा में छिछी कर रहेंव तेला ते खूंदे तो जी। मैं जानत हवँ बचपन के कइसे आदत होथे तेला। काय रे? ये तो दादा। या, जोहार समधी महाराज। जोहार, जोहार। और सब बढ़िया? हाँ, सब बढ़िया, बढ़िया, हाँ जी। परिवार सहित कुशल मंगल? परिवार सहित सब मंगल कुशल। अउ रास्ता में आए में कुछ तकलीफ? नहीं, नहीं, गाड़ी मोटर बढ़िया मिले है, जल्दी से आए। ले आओ, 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 बैठो, बैठो, बैठो। हाँ, एकदम स्वागत वंदन है भाई। हाँ, ले, ठीक है। बैठो, बैठो। चल बैठ, चल। बैठ, बैठ। ले, ठीक हे। हाँ। मैं एक कनी घर तनी पता करत हँव। हाँ जी, हाँ जी। आपमन बैठो। हाँ, ठीक है। ए अंजलि। हाँ चाचा। सुन तो बेटा। का होगे गा? ये जो हमर यहाँ अभी सगा मेहमान आए हें ना, हाँ। ओकर लिए तें लोटा म पानी पकड़ ले अऊ सगा मन ला पानी दे दे अऊ ओकर पैर छू लेबे। हाँ। बहुत देर क्या है, जल्दी जा। बाना लेबे? हाँ, आप होश दे, आ। ए ले। कइसे गोठियाथे चाचा, देख तो टूरा हो। मोला बाना लेबे कथे? बेहा, तोला सोझबाय पानी दे बर भेजे हों, त पानी दे के आते, तें काबर एकदम जंवारा ठंडा करे जात हस, सही नाचत जात हस। मैं तो मस्त पानी दे जात रहों गा, ए टूरा सेवा गीत ला काबर गइस होही गा, संग में ना देव कन गइस तो। आजकल बर बिहाव में ना, बेटी महिला सामने में राखे के जमाना नइ हे। बने कहात हो, सब ला उत्तर प्रदेश ईंटा भट्ठा भेज देना चाहिए। वो सगा कहाँ के जानथस? कहाँ के चाचा? कोसमी वाला समधी हरे। कोसमी वाला हर समधी हरे का तुहर? वो जो लाल कलर के बंगाली पहिने हे अऊ काला कलर के जैकेट पहिने हे ना? हाँ। वो समधी महाराज हरे। ओला दूर से पानी देबे अऊ दूर से पैर छू लेबे। हाँ। ए दे सगा पानी, पाँव परत हों। महू पाँव परत हों। धोरो तो धोरो रे मोर, धोरो तो। धोरो तो धोरो रे मोर। धोरो तो धोरो रे मोर, धोरो तो धोरो रे मोर। ई सगा हे तेमन एकदम पगला हो गे हे का, दुनिया भर के कइसे कइसे करत हे। एक झन के बारे में तो नइ कहँव, लेकिन एक झन हा कोन से प्रकार के पागल हे जो हमला पागल करके छोड़ही, सही लागत हे। का धरो रे? भगवान जाने। ए लोटा के पानी के धरो। हैं? आजा, धोई होई करे, आओ, जाओ, जाओ। बारी कती जा। फुतका फुतका, धुर्रा धुर्रा रहे ना। एक तमाचा तू। अउ आज ना सब ला धोहूं। हाँ, सब, हाथ, गोड़, आँखी, मुंह, कान, नाक ल घलू। कोन्हा कोन्हा ला नि छोड़ों। हाँ, कान के चिप्पा चिप्पा ल घलू धो लेबे। हाँ। जा। ए रामू। ओए। ए लोटा के पानी पकड़ ले। हाँ। हमर बखरी उठम जा। अऊ हमर यहाँ अभी सब जगह कैमरा चलत हे, हे ना? मस्त साफ सुथरा धो के आबे। जल्दी। ठीक हे, जात हँव। हाँ, ये तो धोता नहीं। हाँ। सगा, हाँ। मोला एक ठो बात के चिंता अउ संदेह होथे। अच्छा, का बात हे? बोल सकत हो जी। कि आपमन अइसे घूमे-फिरे के नाम से आए हव या फिर कुछू जरूरी काम से लेके आए हव, ई बात के चिंता होवथे मोला। अच्छा, हम बता देथन जी, हम घूमे-फिरे के नाम से नहीं आए हैं। और बेटा और बेटी के बचपना के शादी है। हाँ। बेटा लायक होगे, बहू लायक होगे, त मैं सोचेंव, मोर बेटा अभी परीक्षा दिलात हे, तलगस बहू ला गौना करा के ले आहूँ कहिके आए हों मैं। उहिच बात ला बहू किसे, उहिच बात ला तो हमन कहत हन जी, बड़ा विचित्र आदमी हो तुमन ह। नहीं भाई, मैं अरे, आपमन ला गवन बिदा ले बर आना ही रिहिस, हाँ। तो कम से कम मोबाइल में एक बार फोन कर सकत रहेव, चिट्ठी पत्रिका के माध्यम से खबर कर सकत रहेव। अब अचानक आके कथव कि गवन बिदा ले बर आए हन, गवन बिदा ले बर आए हन करके, काकरो बेटी बहिनी हा झाड़ में लगे फल नि होय, जेला तोड़ के धरा दी। तोरो एको झन बेटी रहितिस तो जानते जी तें हा। कहना तो ठीक बात हे सगा। अब वइसने मैं हा अभीचे मोबाइल में फोन करे के कहेव ना, ओकर मोर आत्मा कलप गे। 7000 में फोन ले गे, मोबाइल बढ़िया हे कहिके धर के सेप्टिक बर गे। सेप्टिक का जाते मोबाइल ला छोड़ दिस, वो अंदर में भाग गे। मोबाइल गिर गे, वो कि तन मरिया के हमरे 3 दिन ले खाना नहीं सोहइस। त उला धो के चलात हो अभी? नहीं, वो अंदर में चलत हे। ए दे सगा, हाँ। देखो तो, तुहर तो धन हे, हाँ। हमर माया हे, हाँ। एक दिन आपमन के घर जाबेच करही। बिल्कुल। लेकिन बेटी बहिनी के एक ठो सिंगार लागथे अऊ अपन जन परिजन ला बुलाय लागथे, तब जाके बेटी बहिनी के बिदाई होथे अऊ ओकर सोलह सवांगा होथे। अब कोई बात नहीं। लेकिन एक बात हे सगा, गलती तो हमार से बिल्कुल होए हे, ये गलती के लिए हम आपमन से क्षमा चाहत हन। अब आगे हन त हमर आस ल मत तोड़ौ। अब एक दिन तो जाबेच करही आपके घर में। हाँ। काबर आपके धन हे, हमर माया हे, हमर राखे के चीज होतिस तो राख सकतेन। हाँ, संसार के रीति हे। रीति हे। तो एक कनी आपमन ला इंतजार करे लागी, थोड़ा से बैठो, बिल्कुल, बिल्कुल। मैं व्यवस्था करवात हूँ। हाँ। चाचा काय, टूरा कइसे करथे, देख तो थोड़ा बात लगे हे। कइसे, काय रे बाबू? देख ना कइसे करथे दुनिया भर के। ओए! का बात है? मत देखत होते। अरे कुछू काम हे, कुछू बात हे तो बता। ए झोला में रोटी हे। अच्छा, एकरे बात का परेशान होथे। वो पकड़ कहा, समझत नहीं मोर बात ला। त ए काय रोटी ए जी, एकदम टुकड़ा टुकड़ा होगे हे। हैं? पूरा टुकड़ा टुकड़ा होगे हे। टुकड़ा टुकड़ा होगे हे? हाँ? मैं नइ जानों दादा। तो कोन जानही एला? वही दे, तू जानी। कुल मिला के टोटल कर दिस बात ला। कइसे समधी? हैं? तुहर मन का अइसने टुकड़ा टुकड़ा रोटी बनाथो जी? ये है, प्यास लागत हे कि? तो जा बेटा पानी पी के आ जाबे के हम भरख ले छोड़ दिस। अबे ती रेस में आत रहा ट्रैक्टर, किकला मत आके। उही ठेल दिस चक्का के। ओकर केजबल हे ना दादा? केजबल माने केजबल कथे। तुम्हर गलती नहीं हे, ट्रैक्टर के गलती हे। अब वो ट्रैक्टर वाला देख के चलाना चाहिए ना। चला चाहिए भाई वोला। मोर तो मन हो गे, दू झापड़ देते कस लागत रहिसे। मोर हिसाब में ओकर स्टीयरिंग ल संभाले नहीं सकिस गा, घुचात रहिसे। अच्छा हो गे, मतलब हमन ला चाबे के जरूरत नि पड़ गे। बिल्कुल, राखो, राखो। ले अंजलि, राख बेटा ओती। अउ सुन तो वो। हाँ चाचा। तेहा तोर दीदी आरती ला जल्दी बुला। हाँ। आरती, ए आरती। का हो गया? कहाँ गे रेहेस तेहा? हमा रे घूमे गे रहें, अइसे का बात होगे? घूमे गे रेहेस? हाँ। चाचा का काम से बुलात हे। चाचा बुलात हे? हाँ। चाचा, अइसे का बात होगे गा? आरती, अब तें छोटे बच्चा नइं रह गेय बेटा, तें छोटे से बड़े हो गेय। अब तोला का चाहिए जानथस कि घर में कइसे काम-काज करना चाहिए, कइसे खाना बनाना चाहिए, कइसे घर के झाड़ू पोंछा करना चाहिए, शाम के समय कइसे दीप जलाना चाहिए, ये सब काम ला तोला सीखना हे वो। चाचा, आज कोई तिहार बार हे गा के दीप जला बोलथस, खाना बनाबे बोलथस? आरती, अगर आदमी चाहे तो हर दिन अपन घर में त्योहार मना सकथे, हर दिन दीप जला सकथे बेटा। अउ हो सकथे कल के दिन में ते शादी होके तोर ससुराल चले जाबे, तब मैं थोड़े जाहूँ तोर साथ में काम करे बर। चाचा, मैं आप मन ल बताए हंव ना गा, मैं आप मन ल छोड़ के कहीं नइ जावं बोल के, फिर शादी के बात काबर करथा चाचा? वइसे सब बेटी बहिनी बोलथे कि मैं शादी होके ससुराल नइ जांव, शादी होके ससुराल नइ जांव, लेकिन ये तो ऊपर वाला के बनाए हुए नियम हे बेटा, जेला हमला सब ला पालन करके चलना हे। अउ हर बेटी ला एक दिन शादी होके, विवाह होके अपन ससुराल जाना पड़थे आरती। अउ एक बात बतावं, एक ठो राज के बात हे, जेला आज तक मैं अपन दिल में छुपा के रखे हंव बेटा, जेला आज तोला बताए के मौका आ गे हे, बताए के वक्त आ गे हे आरती। बात छिपा के रखे हव? अइसे का बात छिपा के रखे हव चाचा? तैं सुनना चाहबे, वो का बात हे? हाँ गा। लेकिन ओकर पहिली तैं अपन दिल ल थाम के रखबे बेटा। आरती, तोर बचपन के शादी हो गे हे। का? मोर बचपन ले शादी हो गे अउ मोला मालूम ही नहीं हे। चाचा, अउ अइसे का गलती हो गे मोर से गा? तैं अतना बड़े मजाक मुझ से करथस चाचा। ये कोई मजाक बात नहीं हे बेटा। अउ अइसे किसम के बात ला कोई भी माता-पिता अपन संतान, अपन बेटा कर मजाक नहीं करे। ये रिश्ता वो समय से होय हे, जे समय तोर माँ अउ तोर बाबूजी, याने मोर भैया भाभी जिंदा रहिस ते समय के। अउ सबसे बड़े दुख के बात ये हे बेटा, कि जोन तोर ससुर जी हे, आजे तोला गौना करा बर आए हे आरती। अउ आज वो घर में तोला बहू बन के जाना पड़ी, अउ आज ये घर के मान मर्यादा तोर हाथ में हे आरती। हे भगवान, आज चाचा का बात ला बोल दिस के मोर बचपन ले शादी हो गे। अउ आज गौना पठौनी हे बोलथे। अगर मैं आज गौना पठौनी ल मना कर दूँ, तो ये गाँव के मन का बोली? देख, आज आरती अतना बड़ी हो गे, के ओकर चाचा के थोड़किन से भी ख्याल नहीं करी बोल के। मैं काम कर दूँ, आज मोर चाचा जी के बात ला मान लेथों अउ गौना पठौनी जाए बर तैयार हो जाथों। चाचा। हाँ आरती। आज मैं आप मन के बात माने बर तैयार हंव गा। शाबाश बेटा, मोला तोर से यही उम्मीद रहिस आरती। अउ तैं अतना भी दुख मत मना। तैं जे घर में बहू बन के जाबे ना, वो जो तोर ससुर जी हे, तोला बहू के तरह नहीं, तोला बेटी के तरह रखही आरती। चला, तोला ये तोर छोटे बहिन अंजलि तैयार करही बेटा। सगा। हाँ जी। अउ जइसे भी करके हमन आप मन के बहू ला मनाए हन। बिल्कुल, बिल्कुल। अउ आप मन के साथ जाए बर राजी हो गे हे। हाँ, बहुत अच्छा। तो ले चलो, आपो मन के रास्ता बहुत दूर के हे। हाँ। तो आप मन भी तैयार हो जाव। हाँ। हमन लड़की ला भी तैयार करा। ए आरती। हाँ चाचा। सुन तो बेटा। हेलो। हेलो। आरती। चाचा। जुग जुग जीबे, अमर तैं रहिबे। तोरे सास ससुर के अंगना, पाँव में कांटा झन गड़बे बेटी, सदा राखे तोर तन ला। आरती वो। चुप हो जा बेटा। छूट गे तोर दाई दा। छूट हे संगी संगवारी। छूट गे तोरे घर दुआरी। छूट हे संगी संगवारी। छूट गे तोरे घर दुआरी। छूट गे तोर दाई दा। बचपन से लेकर आज तक तोर पालन पोषण, तोर परवरिश अउ आज ये तोर सोला सिंगार में कुछ भी कमी होइस होही बेटा, तो अपन ये तोर चाचा ला अपन एक छोटे बच्चा समझ करके माफ करबे आरती। अउ बचपन से लेकर आज तक तोला वो संस्कार दे हूँ, जे दुनिया के किसी भी मोड़ में जाबे तो तोला कभी झुके के नौबत नइं आए, ये मोला पूरा विश्वास हे बेटा। अउ एक बात हमेशा याद रखबे, ये समाज के इज्जत, ये समाज के इज्जत अउ घर के मान मर्यादा केवल बेटी बहिनी ही बचा के रख सकथे आरती। बेटा, बेटा तो केवल एक कुल के उजागर होथे, लेकिन बेटी दो-दो कुल ल रोशन करथे। अउ एक बात अउ हमेशा याद रखबे बेटा, जइसे ते ये घर से, जइसे ते ये घर से एक कदम ला बढ़ा के जात हस कहाँ तोर ससुराल में, अउ वहाँ जइसे कदम रखबे, अउ वहाँ जइसे कदम रखबे ओकर बाद वो घर से ते मर से निकलबे, लेकिन कभी जिंदा वापस मत आबे बेटा। अउ अपन ये तोर चाचा के एक अंतिम बात ला अपन आंचल में गांठ बांध के जाबे बेटा। अगर ये तोर जिंदगी, ये तोर जिंदगी तोर ससुराल वाला मन के काम आ जाही, तो तें हंसते हंसते अपन जान लुटा देबे बेटा। अउ आरती, तें तो एक पढ़े लिखे समझदार मोर बेटा, ये संसार के लिए तें बड़े बेटी होबे, लेकिन मोर लिए मैं बेटा से बढ़ के मानथों। काबर जानथस? अउ आज के बाद ये तोर जिंदगी के सफर, ये तोर जीवन के सफर आज के बाद तोला अकेला तय करना हे आरती। आ चल बेटा, तोर ससुराल में जाए के समय आ गे हे, चल ते तैयार हो जा आरती। चाचा। हाँ बेटा। आज मोला ए घर से ते बिदा कर देथस, तो तोर आरती ला भुला तो नि जाबे ना गा? ये आरती, कइसे बात करथस ते? अरे, का कभी सूरज से रोशनी दूर हो सकथे? फूल से कभी खुशबू दूर हो सकथे? वइसे ही माँ-बाप के दिल से कभी संतान दूर नहीं हो सके बेटा। अउ ते अतका भी चिंता मत कर, अतका दुख मत मना, ना अपन आँख से एतना भी आंसू मत बहा। जइसे दो चार दिन बीतही ना, ये तोर सहेली, तोर बहिन मन ला लेके मैं तोला देखे बर आहूँ। चल अब बेटा, एक दिन तो तोला जानाच पड़ही, अउ वइसे भी ते अच्छा मुहूर्त में जाबे, तो तोर जिंदगी सुखी अउ सुखी से गुजरही आरती। जा बेटी जगला करबे अंजोर, जा बेटी जगला करबे अंजोर। दाई ददा भाई बहिन के, दाई ददा भाई बहिन करबे अंजोर। चाचा गा। ये आरती, चुप हो जा, अब तें का मोला रुला के जाबे। चाचा। काय वो? सगा मन ला पानी दे, तो लोटा कहाँ करिस गा, नी दिखात हे। त ते वापस नहीं लाए हो ना? नहीं। ले ठीक हे, पूछथों। हाँ। दादा, चल दादा, जल्दी जाबो। ओहो, काली फेर गोपालपुर, फेर बिहान घर जाबो। चल चल। ए समधी महाराज, सुनो तो। हाँ जी। एक ठा बात पूछों तो नाराज थोड़े होहू? नहीं भाई, काबर नाराज हो जी? हमर घर अंजलि ह आप मन ला पानी दे रिहिसे। हाँ, दे रिहिसे। लोटा में। हाँ हाँ। तो लोटा ला देखे हो का, कहत हंव? लोटा, हाँ। लोटा तो ये अंगना में रखे रहेंव गा। तो आप मन नि जानथा? नहीं नहीं, नहीं जानन। आधे घर में होई तेहू ल नी देखे हों भाई। तो रामू ला पूछ के देखो। हाँ, पूछो, पूछो, पूछो। ए रामू। ओए। हमर घर वो अंजलि हा, बेटी ह पानी दे रिहिसे, हाथ मुंह धोए बर। हो। तो लोटा ला देखे हस का, कहत हंव? हाथ गोड़ ला साफ करे हो अउ तुहर दरवाजा म रख दे रहे हो। कहूँ नहीं जानथस? मैं नहीं जानों भाई लोटा के बारे में। बिन मतलब के बदनाम, तें चोर समझथस जी। अरे चोर नी कहाथों का? अरे भाई। मतलब पूछाथों। अइसे? नी जानों। नहीं जानथस? हाँ। पक्का नी जानत हस ना? पक्का। देख ले भाई, साखे तो ये दे। सुनो ना सगा। हाँ। जब भी हमर ए आदर्श ग्राम कांदागढ़ी में, हाँ, अइसे प्रकार के कुछू घटना होथे हाँ तो? तो हमार गांव में एके ठन नियम हे। का नियम हे? हम अऊ वैसे हमार गांव में कैमरा एनी टाइम चलत रहिथे, हाँ, तो पूछ रहे हो भाई वाले। हाँ। काबर जो भी मेहमान सगा आथे न, शादी बर भी हवय त कहीं न कहीं घटना होत रहथे। अऊ सियान मन ला पूछहू त अऊ पूछ ले। तो का नियम हे यहाँ, पालन करबो जी हम। अब हमर लोटा के बारे म नि जानन कहाथो। हाँ। त मैं हमर गांव के सबसे इष्ट देवता का आय जानथव? काय? शंकर भगवान। हाँ। अऊ ओकर नाम से जयकारा लगावत हों। हाँ। अब आप मन ला दोनों हाथ ला ऊपर उठा के जयकारा लगाना हे। बिल्कुल मंजूर हे। अऊ दूनों पैर ला जमीन से 1 फीट ऊपर। हाँ, चल। तो ठीक हे, आप मन तैयार हो? हाँ, बिल्कुल। चलो। बिल्कुल तैयार हे, बोल। एक, दो, तीन। बोलो शंकर भगवान की जय। होइस। आप मन एकदम बेकसूर हो। महूँ तो कूदे हौं। नहीं, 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 एक साथ नहीं। हैं? ओकर काम होगे, अब तोर पारी बाँचे। मोर पास अच्छे। हाँ। त कोती गांव में से कूद के जाय कथे जी? ओ कोती गांव वाला ला हमन ओकर से मतलब नहीं। अइसे? हमर ए आदर्श ग्राम कांदागढ़ी में ए सब होथे। ले बोलो, बोलो। चल ठीक, तैयार हस ना? बिल्कुल। बोलो शंकर भगवान की जय। ओ दे चाचा, हम लोटा लोटा नी जानों कहाथे। तोला ओकरे सेती पहिली ले कहात रहेंव बाबू, हमर गांव में कैमरा लगे हय कहिके, तो ये आदमी ला बिसवास नइं हय। त एह कति डहर ले रेंगत रेंगत मोकर आगे रे बइहा। कइसे जानथा? हमार घर के लोटा बिना गोड़ धोवाथे, चोट्टा कादर के लोटा लुका के लेगत थे। ओकरे सेती अगुवा के कहाथस, चल गा चल, बस छूट जही। हमर गांव के बस के टाइम ला हमन जानबो कि तें जानबे? कइसे? जल्दी हो जात रहिसे ला तो। ए संसार भर के टेलर ह अगल में, बगल में, आघू में, पाछू में जेब बनाथे, त तोर जेब ला कते कर बनाय होही? त मोर तो अंडरग्राउंड वाला जेब हे ना। चोरी कांड वाला। अऊ सुनो सगा, हाँ। ओ लोटा ला बढ़िया राखे रहो। काबर? मैं बहुत नियतखोर आदमी हौं। अरे, ये 350 के लोटा बर? हाँ? हाँ, पूरा बस्ती में फजीता करवा देहां, रोटी ला ही चखुन भून के बिला देतेहां। हैं? बरही न तमाचा। ले, ठीक हे। ले समधी महाराज, अब आपो मन ला बहुत दूर वापस जाना हे। हाँ, हाँ। चलो, जय जोहार। ए अंजली। हाँ चाचा। सुन तो बेटा। हाँ। ये हमर गांव के मेन रोड में जो बस स्टेशन हय न, हाँ। वहाँ तोर दीदी आरती ला अऊ सगा मन ला बस बिठा देबे, अऊ तें जल्दी वापस आ जाबे, काबर तोला कॉलेज जाय बर लेट होही। हाँ। ले चल जल्दी जा। दादा, ले चल, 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 चल। ए! जल्दी जाओ, चल। मोटी मुंडी, लोटा चोटी, जतका बेर के ततका जान के मिटिर, मिटिर, मिटिर। ए कराथो। चुप हे। का चुप हे? का चुप हे? जतका बेर के ततका जान के मिटिर, मिटिर तो कराथा। तें मोटी, तोर खानदान भइंसी, भइंसी। ए, तें मोर खानदान मत उठा। भइंसा पेटला, नाड़ा वाली। का होगे रे? चल दे संग छोड़ौनी पैसा। हैं? संग छोड़ौनी? हाँ। त मैं तोर संग ला थोरे छोड़ाथों। चल ना मोर संग रहिबे। ठीक हे, उसने नहीं कहाथों गी। हैं? संग छोड़ौनी पैसा दे कहाथों। अच्छा। जो पूर्वज से आथे? हाँ। अऊ जो नियम हे रीति रिवाज वाला। हाँ। ठीक हे, लात हौं। दादा। काय? दे पैसा दे। काबर? 1000 दे। काबर? वो लड़की ला दुहूँ। कति लड़की ला? ओ दे। हाँ, त तोला देना हे त तें दे ना रे। हम का खातिर देबो? त तें मोर मालिक, मैं तोर नौकर। तें देबे त दुहूँ। का पैसा हे? संग छोड़ौनी। अरे, सब पैसा खर्चा होगे, 20 रुपया बाचे। शरम बुढ़ा। अब ये पईसा में तीनों झन नास्ता करन कि गाड़ी चढ़न, ऐसे फंसे हन हमन ह। पैसा सब खतम हो गए ना। ऐसे? एक काम है, ओकर संग छोड़ोनी घलो बन जाय और हमरो देवइया घलो बन जाय। ये में समझे, 2 रुपया काट के 18 रुपया लान, जा। इतना कंजूस। तो फोकट में जिंदगी चलथे का? ठीक है, जात हूँ। मैडम। का होगे? ये ले पकड़, संग छोड़ी पैसा। बाप रे, इतना सारा पैसा। लेकिन सुन। कैसे? 20 रुपया में के। उला तो कहात हों। 2 रुपया ला पकड़बे अऊ 18 रुपया फेर मोकर रिटर्न कर दे। बाप रे, मैं कैसे करूँ? पकड़ो, पकड़ो। दे ना। ई सुन ना या छोटी। हाँ दीदी। ऐ सीताराम या मुंडी मितानी। सीताराम मितानी। ऐ बने बने या? जियत खात तो हों मितानी। ऐ तोर आंखी कान ह कैसे दिखथे या, कुकुर चाब लिस का? तोर आंखी कान ह कैसे दिखथे, कुकुर चाब लिस का? कुकुर नी, चपड़ीस होहे मितानी। ते ह आजकल बोट में उठे हस तेकर से तोर से दिन में ह चपिया आगे हों। ऐ सुन ना या, कोन सा ब्यूटी पार्लर जाथस या? एकदम तोर बाल ह मस्त हे, डिजाइन में बाल कटाय हे। छुरा, छुरा। ते ह संग छोड़ोनी देथस कि लड़की मन ला कहीं कहीं कथस? देख हो दादा, चुप सुन ले ना। जाने का। ऐ सुन ना या। हाँ दीदी। कतना दिस या? वो ह 20 रुपया देथे, कैसे कहाथे जानथस? कैसे? 2 रुपया काट के 18 रुपया दे कहाथे। ई छी, कंजूस खानदान के का या? तो कंजूस है ये, हाँ? कंजूस कहाथे। कंजूस नी हों। हमार का 1.5 एकड़ जमीन है, ते में 7 कुंटल धान बो देबो का? तो उतनी पैसा ला दूँ। सुन तो। का होगे? माँ कसम, अगर मोर बस चलतीस ना, कैसे करते? 5 एकड़ के जमीन ला बेच देतेंव अऊ खसखस ले सब पैसा तोला धरा देतेंव। रतिस ता। नहीं, ये तो गोठियाथन। सबो ला पकड़ ले, सबो ला पकड़ ले। और आ तो। का होगे? वो बईठे तेला काय कथस? वो तो मोर दीदी है। तोर दीदी है? हाँ। वो तो मोर भौजी है। त मैं कैसे करूं? तो रात हो। का होगे? नता में ते अउ मैं का होबो? नता में ते अउ मैं का होबो? हाँ। मैं तो नी जानूं गा। साढ़ू साढ़ू नहीं होबो? कैसे लड़िया मन के हमको क्या देगा? हाँ जी, ते है ना? मोर समधी, मैं तोर समधी होबो जी। बुआ को एक बार ले तो। ता तो टूरा मन ह टूरी ला बिहा होथे रे भैया। ए समधी। का होगे? बढ़िया लागथे। सही में? सुन ना। का होगे? दे तोर मोबाइल नंबर ला। मोबाइल नंबर दुहूं? हाँ। मोर में रिचार्ज नहीं है जी। मैं डाल दूँ रिचार्ज। डाल देबे? हाँ, नंबर बोल। नंबर बताओं? बोल। 923 814 638 9। 923 814 923 9। ले मैं मैसेज कर दूँ, पगला, तहन ना मोर मोबाइल रिचार्ज कर देबे। ठीक है। पक्का करबे ना? हाँ। तो सुनत रह। फोन करहु तोला मैया देव नपिया मामो। फोन करहु तोला मैया देव नपिया मामो। भग भग मजले बोलानी, पलंग चाहे खटिया। भग भग मजले बोलानी, पलंग चाहे खटिया। सुन तो। का होगे? पहवत बिहनिया चुनुर चुनुर, पहवत बिहनिया चुनुर चुनुर, तोर पैरी ला बजाबे। तोला का, तोला का कहाँ रे? ये बेटा राहुल, न जाने मेरे पूजा को लेकर के कहाँ छुपा करके रखा है। हर गली, हर गली, हर मोहल्ला, हर गांव, हर शहर छान मारा, लेकिन कहीं जगह नजर ही नहीं आता। चलो, आज उनके गांव, उनके घर की ओर चलना चाहिए। कहीं अपने गांव, अपने घर में तो छुपा के नहीं रखा होगा। बाबा जयराम। जयराम। सुनो ना। हाँ? आप मन ये गांव में रथो का? नहीं, ये गांव में नहीं रहूं, तरिया भीतरी खुसरे रहूं। तरिया भीतरी में रथो? ये गांव में रथों ना। अच्छा, तो राहुल नाम के कोई लड़का ल जानथो? राहुल नाम के लड़का ला? हाँ? हाँ? काय रे? काय? हेलो। चुप बे। भीमलाल। ये क्या कुत्ते की तरह सूंघ रहा है बे? ते कैसे मंदरस कहे सही चाटथस रे? सुन ना दादा। कैसे? इकरे सही आदमी ना, हाँ, मैं शहर में बिकट पीटे रहेंव अऊ परमाणु बम छोड़े रहेंव। ओहो, ओकर मसाला ह चटके होही तेला सूंघथव। चल चल हट। अच्छा, का बात बोले? पत्नी चाटा थे। काय काय बोले आप मन ह? आप मन राहुल नाम के लड़का ल जानथो का कथों? जानथो। बड़ा विचित्र आदमी है। मोरे बेटा ल मोला जानथस का कथे? वो मोर बेटा है जी। आप मन के बेटा है? नहीं, बस्ती वाला के। अच्छा, बस्ती वाला के। तो अभी कहाँ है? परीक्षा दिलाय ल गए है। कब आही? कब आही कथे? ओहा ज्यादा नहीं त ले 12 बजे तक ले आ जाही। आज एक रात। आज तक। कैसे है यार? ओकर परीक्षा खतम होय तबहीं। अच्छा, तो अभी नहीं है? अरे, फिर नहीं ये कथे। हाँ बे, घर में चल। तो तीन परिवार दिखथो तो। हाँ, ये बात बोले, ठीक है, तीन आप मन तो राहुल के पिताजी हो गए हो। हाँ, मैं ह पिताजी हूँ, ये हा तरपैया जी है, और हम देवैया है वो। आप मन के ओकर पिताजी हो, राहुल के। हाँ जी। ये बाबा जी के ठुल्लू का करे? ये हमर घर में काम करते हैं, हमर काम करने वाला है। नौकर? हाँ, हाँ। अब आप मन पिताजी हो गए, ओ नौकर हो गए। हाँ। ये कौन है? एह मोर बहू है, मोर बेटा के पत्नी है। राहुल के पत्नी। राहुल के पत्नी? हाँ। अरे, राहुल तो मोर खास दोस्त है यार, लेकिन अभी तक के अपन शादी के बारे में मोला बताइस नहीं। वोला खुद ला मालूम नहीं है, तोला कैसे बताही? तू जनम नहीं हो रही तब के शादी कर दे। छोटे पर के परम भांवर परे हे, बाल विवाह। अच्छा, बाल विवाह वाला है। जी, जी। बचपना में शादी हो गई। हाँ। राहुल ला पता नहीं। तो लड़की ला आप मन लानत हव। हाँ जी, हाँ। त लड़की के नांव का है? आरती। आरती? हाँ, कैसे, आधार कार्ड बनाबे का जी? ये देख, हाँ। अब मैं राहुल के दोस्त हवं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। आप मन राहुल के पिताजी हो। हाँ। मोरो पिताजी के समान हो गए हो। हाँ। तो इधर उधर अब रिश्ता बन गे सारी जिंदगी भर के लिए। ये बात कहे तो अब मैं मान गए, अब रिश्ता बन गए। हम बहू लेके जात हम, चल साथ में तहूं चल, चाय पानी पी लेबे। चाय? पी लेबे। हाँ, पानी पीबे। चाय कथव? हाँ। चाय तो मोर जिंदगी में नहीं पियों। मंद पीबे? सुबह। मैं तो दिलात हो, चल ना। अच्छा, तो का बात है बोल? ये ओकर ठेकेदार है का? हाँ, हाँ, हाँ। और का बात है बाबू? चल तैं ह ओकर दोस्त यार है, तो नाश्ता वगैरह कर लेबे और जाबे। नाश्ता? हाँ। भजिया? भजिया नहीं तो का, तोर बर कलिंदर रखे हो? अऊ सब्जी में 12 नंबर बने हे। चुप। अच्छा। ले, ठीक, ठीक है, बाबा नमस्ते। हाँ, नमस्ते। मैं दो चार दिन के बाद में आत हूँ। हाँ, हाँ। मैं एकर सामने वाला गांव है ना, हाँ, हाँ, वो काय कहते, खुड़ियाड़ी है। हाँ, हाँ। ओह मोर ठेकादारी काम चलत। अच्छा, रोड वाला? रोड के ठेकादारी करथंव। हाँ, हाँ, तो सड़क के गिट्टी उखड़ गे, सोचते मैं डामर देके चटकात होबे। मैं डामर देके नहीं चटकांव, वोला मशीन चटका। अच्छा, ले, ठीक है, हम चले। ठीक है, ठीक। जय राम जी की। चलो, चलो। चल। वाह बेटा राहुल, वाह। अभी समझ में आया इसका चक्कर। देख रहे हो, उधर बाहर में पूजा, बाहर में पूजा और घर में आरती। कितना जबरदस्त फिल्म बना रहा है, घर वाली और बाहर वाली। लेकिन मेरे जिंदगी बिगाड़ करके, मेरे पूजा को मुझसे छीन करके, वो सोच रहा होगा कि दो दो बीवियों के बीच में ऐशो आराम करूंगा, मौज मस्ती करूंगा करके। दिवाकर है मेरा नाम। अगर इस राहुल के बच्चे के, उसके दोनों बीवी के बीच में अगर आग नहीं लगा दिया, तो मैं भी दिवाकर नहीं। चल बे, चल।